Sĭn nau play ngăn, knŏng Kôranh Brah Yêsu dơm dơi play lĕ nau tih he. Sĭn panăp đŏng, jan he rŏk ndrel tâm trong tam. Gâp răk lor, kơnh răk pakơi. Hơi phung kon. Hơi phung kon. Tông hơ ma mê̆ mbơ̆. Tông hơ ma mê̆ mbơ̆. Tĭng nâm Kôranh Brah. Tĭng nâm Kôranh Brah. Yorlah nau nây yơh jêng sŏng. Yorlah nau nây yơh jêng sŏng. Nây yơh jêng nau phai ăn ngên ma he, he tông ma mê̆ mbơ̆ tĭng nâm Kôranh Brah, nau ŭch he, păng ŭch he tông mê̆ mbơ̆ tĭng pe nau nây jêng sŏng panăp păng. Sĭn panăp đŏng. Dăn che Thomas mbơh sơm lăp rơpăn. Kon tâm rnê lah ueh May ơ Kôranh Brah Ndu, tâm rnê sui ueh. Tâm ban ăt nê nau phung kon. Tu ai dăn mbơh sơm. Kôranh Brah Ndu May gŭ ndrel tâm ăp nơm phung kon, phung mông hên mbơh sơm, jêh tâm chai rŭng đê, tâm Kôranh Brah May gŭ ndrel mât mơh lĕ mông phung kon tu ai nau rŭng tâm ban nau đăp mpăn. May kơl ăn năm lĕ program, jêh mâm pă nau May ngơi, jêh tâm rnăk sang koi bri, tâm nau bêng hên ma Brah Huêng Ueh. May gŭ ndrel tâm ban, tâm nau hên lăp, jêh tât klô jêh nau đăp mpăn. Kôranh Brah gŭ ndrel mât mơh hên, ăn nau ngăch săk lăng jăn, Kôranh Brah Ndu. Ngoai lor phung kon lăp tâm program, tâm May gŭ ndrel mât mơh, nau đăp mpăn, kon mbơh sơm tâm nê nâm mơh Yêsu Krist. Amen. Dăn trôk he gŭ. Arăp đăng dăn bông kon ba, mrô, pran đăng, tâm mrô, bar sĭn mham, bar sĭn mham, bar sĭn mham.